ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ 29 ꓞꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳ 13 ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ 11 ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟꓬ ꓚꓬ ꓟꓬ ꓙꓱ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓬ ꓑꓳ ꓟꓬ ꓠꓸ ꓗꓷꓹ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓔꓯ ꓔ ꓩꓴ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓐ꓾ ꓬꓲ ꓟ ꓞꓳꓹ ꓠꓬ ꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓐ ꓯ ꓐꓯ ꓐ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓐ ꓱ ꓐꓱ ꓐ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓐ ꓪꓴ ꓐꓴ ꓐ ꓪꓴ ꓐꓴ ꓐ ꓪꓴ ꓐꓴ ꓐ ꓶ ꓐꓶ ꓐ ꓶ ꓐꓶ ꓐ ꓶ ꓐꓶ ꓐ ꓪꓴ ꓐꓴ ꓐ ꓬꓰ ꓐꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓑ ꓑ ꓯ ꓑꓯ ꓑ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓑ ꓱ ꓑꓱ ꓑ ꓬꓲ ꓑꓲ ꓑ ꓪꓴ ꓑꓴ ꓑ ꓪꓴ ꓑꓴ ꓑ ꓪꓴ ꓑꓴ ꓑ ꓶ ꓑꓶ ꓑ ꓬꓰ ꓑꓬ ꓒ ꓒ ꓯ ꓒꓯ ꓒ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓒ ꓱ ꓒꓱ ꓒ ꓬꓲ ꓒꓲ ꓒ ꓪꓴ ꓒꓴ ꓒ ꓪꓴ ꓒꓴ ꓒ ꓪꓴ ꓒꓴ ꓒ ꓶ ꓒꓶ ꓒ ꓶ ꓒꓶ ꓒ ꓬꓰ ꓒꓬ ꓓ ꓓ ꓯ ꓓꓯ ꓓ ꓲ ꓓꓲ ꓓ ꓱ ꓓꓱ ꓓ ꓲ ꓓꓲ ꓓ ꓳ ꓓꓳ ꓓ ꓪꓴ ꓓꓴ ꓓ ꓪꓴ ꓓꓴ ꓓ ꓶ ꓓꓶ ꓓ ꓶ ꓓꓶ ꓔ ꓔ ꓯ ꓔꓯ ꓔ ꓲ ꓔꓲ ꓔ ꓱ ꓔꓱ ꓔ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓔ ꓳ ꓔꓳ ꓔ ꓳ ꓔꓳ ꓔ ꓱ ꓔꓱ ꓔ ꓶ ꓔꓶ ꓔ ꓶ ꓔꓶ ꓔ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓕꓽ ꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿